Joto no phai kaham tre wa bo YouTube channel wo. Tini yo nrao joto no bo panda ang video tre keha ang ktai toi phai ha. Bo video ni deing yo chung salai nai. Already nrao bo video ni thumbnail wo nuh khna. Tini yo khe chung salai nai. Boisoma ni khe ye Aadhaar wo document upload khe nai nang de, akhe nang ya de, abo ni kautma no tini yo chung cover khe nai. Akhe jodi se upload khe nai nangmo ong khe, tini yo spo spo le khe ya nai. Akhe abo document upload khe khe le chini baoh ye kma chuhmo tongphi, akhe document upload khe ya ong khe le chini baoh ye kma khoti ongmo tongphi, akhe tma tma document le khe nai nangphi, abo ni kautma no tini yo bo video cover khe nai. Are mi nrao joto tini yo chung si ya ong ye tongmo ong khe, tini chung si ya nai nangmo ba, abo ni kautma ni deing yo se tini bo video wo chung sphái ye sa ye chung khnalai nai. Are mi nrao raisamo je paithaoh ya hanjara nrao joto nai ye tong di. Hing khe phai di chung chini video no chung raisalai. Akhe thema khe tini chung sa ye khnalai naima khe, tini mtui dima brouh le tini document upload khe nai nangphi, abo no thaiha chung khnalai na. Mtui dima brouh tini document upload khe nai nangphi hing khe, tini chung joto ni Aadhaar tong ou, Aadhaar card wo tini photo tong ou, photo ni tini left side wo soi yagmo tong ou, ro pho nai di ang ri ye ting ha. Jodi se bini photo ni samo 2011 hing ye soi yagmo tong khe, bung le je khe pho document upload ma khe nai. Tma hing khe, government ni deing yo sakhlaimo khe, je brouh ni Aadhaar 10 bosor kcham ongnai rao le, brao le document upload kenoi upload ma khe nai hing ye government bai samo tong ou, bo December 14 tarik ni skang wo. Jodi se khe ya ongmo ong khe, tini bini baoh ye tma khaukchimo tongnai, abo no pho ang sa ye khnari nai. Jodi se nung abo document no upload khe ya ongmo ong khe, tini yo nung student ong ye tong khe nung scholarship bo panda apply khe mai ya ong nai. Bura burchouh ong tong khebu bata rao, akhe tre government ni scheme gbangma tong ou, abo taoh wo chung mai ye tongmo ma pho ya ong thanng ni pho tongnai hing no, government deing yo sakhouhma tong ou, khe rang rao pho no nung tuikhouhmo, akhe transaction gbangma tong ou, tini chung online deing yo chung khemo ma rao. Jodi se nini Aadhaar se 10 bosor ni kcham ong ye tongmo ong khe, abo brouh le je khe pho bung document upload ma khe nai, document khe tini yo tma bai tma, POI bai POA, proof of identity bai proof of address, abo no nung kenoi document upload ma khe nai, voter card bai PAN card, abo no nung upload ma khe nai. Jodi se nung khe ya ongmo ong khe, tini yo ro ang ri ye tingma tong ou, gbangma benefits nung mai ya ong nai. Jodi se nung khemo ong khe, nini baoh panda wo tini yo chuhmo ma, akhe buskang wo khaukchui ya ongnaima lama rao pho tong ou. Jodi se bo no nung upload khe nai ongmo ong khe, nini thing yo kma nangphi, abo no pho ang sa ye khnari nai. Aadhaar center wo thanng di, aro wo thanng ye sa di document upload khe nai nang mi, aini le khe ya khou hing ye nrao sa ye khnari di. Jodi se abo no nung khe naimo ong khe, tini yo nini skang thero nangmo khe Aadhaar bai mobile link ong ni nang nai. Joto no, nrao joto uaingsouh ye khnalai di. Jodi se nung abo document upload khe nai ong khe, skang thero nini thing nangmo ma khe Aadhaar bai mobile link ong ni nang nai. Jodi se nini mobile link ongmo ong khe, OTP phai nai. OTP phainaima bo panda wo nini Aadhaar bai nini mobile number link ong ni nang nai. Jodi se nini link kroi ongmo ong khe, OTP phaimai ya ong nai, are bo skang thero nini mobile bai Aadhaar link de tong kroi nung check khe di. Check khe mai ya ong khebu, aini bo video ni comment section wo pho sakna di, ang nang no nangkhruh nai. Ong khe, abo jodi se nini link kroi ongmo ong khe, nang Aadhaar kendra wo thanng di, center wo thanng di, Aadhaar center wo thanng ye, aro wo skang thaoh wo nung link khe ri di, link khe paimo ni yakgu khe, Aadhaar, mobile bai Aadhaar link ongmo le salnoi saltham chouh khe ong se thanng ou, net jodi se hammo ong khe bodei khe sei. Are mi nrao joto no ma sirimo le bo nung, nrao joto uaingsouh ye document upload khe di, nrao jodi se document upload khe ya ong khe, tini yo government deing yo sakhouhmo le, je brouh ni 10 bosor kcham Aadhaar ongnai rao le, brao le je khe pho upload khe ni nang nai, jodi se nung khe ya ongmo ong khe, government ni choungmo dei khe abo brouh le tini yo kmaing sanai thoi se ong ha, jodi se bung bini document kenoima upload khe ya ong khe bo le kthoi se ong ha, jodi se bung document upload khemo ong khe bo le kthang se ong ha hing ye government brao uchih naisnam phimo kau ha na. Are mi nrao no kau klái bai khe bchi ri naima ang choung ye bo video no ma banao mi sei, are mi nrao joto bchimo ong khe, tini yo nrao bchi ha hing ye sa di, bchi ya ong khebu tini comment section wo pho no nrao sung di, ang nrao no reply khe ni ang choung nai. Ong khe je brouh pho no tini yo bo si ya khoro no pho no uaingsouh ye share khe di. Bo December 14 tarik ni skang wo document keni upload khe nai nang nai. Tini yo je brouh ni borsi 10 Aadhaar card kcham ong ye tongnai rao le, taoh pho no ang gbangma ang khe ye tong ha. Nrao jodi se rung ya ong khe, ano call pho no khe di, video ni comment section wo pho no sung di, ang no sa ye khnari nai. Nrao ni skang thaoh khe tang bo samo, nrao ni kcham de kcham ya de abo no ang no check khe di. Abo pai khebu nini Aadhaar bai mobile number link de link ya de, jodi se link yamo khe Aadhaar kendra wo thanng ye link khe ri di, abo ni yakgu khe nung document upload khe mai nai. Ami joto no bchi khna hing ma chung ou. Jodi se nrao khakchoi ye tongmung khe tei bo samo dei ang bai nang krolai mai nai. Hing khe nrao bodei khe khakchoi ye tongnai rao no siri naima ni baoh panda wo ang, Aadhaar ni baoh panda wo nrao je sim chumo le ang video upload khe nai, nang question khe di, ang abo video no snam naima saohthai nai. Hing khe nang joto no last wo ma sirimo, nang joto bo video no share khe di, siya rao no siri naima baoh panda wo. Khakchang ha nang joto naima ni baoh ye buskang wo tre keha video bai khe uchih malai phi nai.